Khay ꞌsịn khỏi so ꞌchạu ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khay ꞌnị hảư đuổi ꞌchương ꞌmá ꞌnớ, ꞌhứ ꞌmú sư ꞌnọng ꞌnớ. Khay ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌcọ ꞌsắng ꞌnọng ꞌmướng sau ăn ꞌcọ ꞌnớ ꞌcọ pên té số té ꞌnén ꞌcọ ꞌmá ꞌdệt kin ꞌcọ ꞌtố khó khăn ꞌcọ ꞌmá ꞌnắm ꞌchọ khó lắng ꞌnạ. ꞌNọ ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmí ꞌpứng ꞌpi ꞌpứng ꞌnọng lai ꞌcốn. ꞌMá dú ꞌsắng ꞌnọng ꞌmướng sau. ꞌCọ kin ꞌmí ꞌmự ꞌcọ ꞌva chăn ꞌnưng. Kin ꞌlo ꞌcọ ꞌnhớ bản ꞌnhớ ꞌmướng. ꞌNhớ bản ꞌnhớ ꞌnọng cắp ꞌchư seng ꞌmá, cắp ꞌmá ꞌsội ꞌsắng ꞌnọng ꞌmướng sau. Kin ꞌnọng ꞌcọ lai dăn pên ꞌcọ tai dăn dao, ꞌsắng ꞌhọt ꞌcọ ꞌmí ꞌmá ꞌlẹo chén ꞌngám ꞌmướng sau, ꞌva ꞌmá. Ô, ꞌsắng ꞌmự ꞌnị ꞌnớ, ꞌcọ ꞌsắng ꞌnọng ꞌmướng sau, ꞌcọ ꞌsắng ꞌcọ ꞌmá ha lai ꞌcọ ꞌva lai ꞌdệt tộc ta ꞌtáng khảu ꞌva ꞌnưng sú ꞌpi sú ꞌnọng bản cuông. ꞌLẹo lai sú cắp ꞌchu kêng é ꞌva ꞌnạ, ꞌchư ꞌnọng ꞌhứ ꞌchọ au căn, ꞌsúm khỏi au căn ꞌmá. Dú ꞌtáng lăng căn é hên ꞌnạ, hên ꞌnạ. Hên ꞌnạ. Buôn ꞌhướn ꞌpi ꞌnọng ơi. Ôi, ꞌcọ ꞌsắng au căn ꞌmá buôn ꞌhướn ꞌnọng ꞌmướng sau. ꞌNọ, ꞌlẹo lai phải ꞌngớn ꞌnớ, ꞌcọ ꞌcốn ꞌnọi. Ai ꞌmá ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmí kỉ ꞌchu kêng ꞌnhá ꞌnọ. ꞌNặp ꞌnị. ꞌNặp. ꞌNặp ꞌmá khăn ꞌmá ꞌcọ. 12. 12 ꞌchu kêng ꞌpi ꞌnọng ơi. Đé au ꞌcương ꞌcọ ꞌnạ bản ꞌlống ꞌmá, ꞌnặm ꞌmá ꞌmự mết. Cắp ꞌchu kêng ꞌnạ ꞌsịn ꞌnạ ꞌmá buôn ꞌhướn ꞌnọng sau. ꞌLẹo phải ꞌngớn ꞌnọ lai ăn khỏi khắm. ꞌLẹo ꞌchí ăn khỏi khắm. Không bị nữa, sao con đi. Nó thế nào? Hên ꞌnạ. Dứn ꞌnặp, dứn ꞌnặp. Dứn ꞌnặp té. Có phải trái tính này. Ừ, phải ăn ꞌnạ. Triệu ꞌnưng. Ăn phong bì ꞌnị. Cắp ꞌchu kêng ꞌlống góp hảư ꞌnọng ꞌmướng triệu ꞌnưng. ꞌNọ lai, cái ꞌnọ kiểm chi. Ý Hoa mắn hậu ăn đâu. À, Hoa mắn hậu ăn đâu. Mắn hậu ăn đâu. À, Hoa mắn hậu ăn đâu. ꞌNọ lai thường ꞌlới đa, ꞌsướng ꞌmút ai ꞌmí hoàn cảnh khó khăn ꞌnớ ꞌcọ ꞌchọ hảư ꞌnọng ꞌnung ꞌlống lai ꞌchí ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá ai ꞌcọ hoàn cảnh ꞌnọng ơi. ꞌNọ ꞌmí kỉ thao ꞌngớn. ꞌLẹo ꞌlống góp hảư ꞌnọng ꞌnung. ꞌMí khăn nả phản bản để hảo hẳn đừng sớ. Dạy chú khá tai mà khửn hăng ꞌmí dạy ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ, hảo hẳn ꞌnớ. Hảo hẳn ꞌnớ. Vâng, ꞌcọ bái ꞌnọ. Hay đó, đáng nhẽ ꞌcọ ꞌsúm khỏi ꞌmá hoàn cảnh ꞌnị đa, ꞌcọ ꞌchọ bó ꞌlống hảư. ꞌLống lai, ꞌcọ ꞌva ꞌsịn ꞌcọ ꞌmá ꞌsúm khỏi đa cả ꞌnạ. Hoàn cảnh é ꞌcọ hoàn nghèo. ꞌViạk pay ꞌviạk dú đa, ꞌcọ ꞌnhắng báu cốm ꞌngớn săng chảu ꞌcọ ꞌva ꞌnị. ꞌSịn ꞌnọ, ꞌnọi ꞌnưng đa bái lòng hảo tơm ꞌnọng ꞌpi ꞌnạ, ꞌsịn ꞌnọ ꞌcọ đảy ꞌmá ꞌquái té hua tháng ꞌcọ ꞌva, ꞌsịn ꞌnọ ꞌmí ꞌcọ ꞌmí ꞌngớn đi dảo ꞌchăn ꞌcọ ꞌpưa ꞌnhớ ꞌtếng bản ꞌtếng xã, ꞌtếng ꞌhiên é, ꞌcọ kéng bản khuống é. ꞌSịn ꞌcọ ꞌmá ꞌchoi ꞌmá dưa ꞌdệt đảy lăng ꞌhướn đi dảo ꞌchăn ꞌcọ ꞌva ꞌsúm khỏi ꞌcọ chắng đảy ꞌmá kin ꞌngai ꞌmướng ꞌhướn máư ꞌtoi ꞌnọng ꞌtoi ꞌnung ꞌsịn ꞌcọ báu ꞌmí săng ꞌhướn ꞌsứa ꞌnọ ꞌcốn ꞌhảo song ꞌhảo ꞌsịn báu ꞌhôm hả ꞌnọng. Tứm ꞌtến ꞌsự ꞌmị ꞌsự ꞌcứa ꞌhới ꞌtẹ ꞌtẹ đỏ khay ꞌtọ ꞌmí ꞌhướn đi dảo máư au ꞌlụk khửn ꞌmá hảư ꞌmá ꞌchọ. ꞌMá ꞌdệt ꞌmá ꞌdươn ꞌmá dú ꞌmá kin ꞌnọ ꞌhảo ꞌcặn ꞌsướng sáư. Tẻng ꞌlụk hảư ꞌván tẻng ꞌnán hảư ꞌnhắng ꞌmự ꞌnụ ꞌnhắng pên nả ꞌlụk ꞌmạ pên ꞌhướn ꞌnặn ꞌnọng ꞌnớ hảư ꞌván ꞌnớ. Hay ꞌcọ ꞌmí ꞌnọng ꞌnớ, ꞌmí săng ꞌnớ ꞌpo ꞌme hả ꞌếm, dú lắp háng táng cay ꞌnớ ꞌcọ ꞌchọ quảng sang dáo hảư ꞌsúm khỏi ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌChí ꞌnọ ăn đi đó ꞌcọ, ăn ꞌme ba ꞌhê ăn, ꞌmá keng ꞌnớ, kin ꞌnớ, ba đó đa. Au ꞌhê bók ăn khỏi, ăn ꞌmá ꞌpá pay, ꞌsướng ꞌhê ba ꞌhê lên chết đôi trưởng, ꞌsướng ꞌmá ꞌnớ bốc ăn đi lan ꞌmá ơi. Chia au căn đôi trưởng đảy kin ꞌnớ, đôi có đảy kin ꞌmá đảy. Căn ꞌchu kêng. ꞌSịn au căn ꞌmá giúp đỡ đảy Khương ơi, ꞌsịn hỏi ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịn ꞌnớ. Đa hoàn cảnh. ꞌCọ ꞌchí ꞌva té ꞌsịn đảy, mắn chiều ba đi, mắn ꞌcọ ꞌchí ꞌva té ꞌcốn ꞌnạ. ꞌChọ quảng sang dáo hảư ꞌsúm khỏi ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNị ꞌcọ ꞌpứng. ꞌPứng ꞌnọ hót tớ, ꞌpứng ai ꞌcọ ꞌva. ꞌCọ tụ ꞌmá. Tủm ꞌmá ꞌtốm, pay ꞌviạk ꞌváng cản. ꞌMá tủm ꞌmá ꞌtốm. Pên ꞌmá ꞌlới, ꞌchí ꞌnọng ꞌmá pi ꞌtú ꞌcốn. ꞌCọ ꞌva ꞌmá ꞌphạ ꞌcọ hảư khăn. ꞌNặn pên săng ꞌtọn ꞌnớ, ꞌpứng ꞌnọng ꞌpứng ꞌnọng ꞌpứng. ꞌCọ ꞌpứng pi ꞌcốn ꞌnớ, ꞌtếng cảo ꞌtếng síp ꞌnớ. Hảư ꞌlột khắp chụp pay. Ê, song ꞌnhính sáư ꞌlột khắp pay, ꞌsịn ꞌnọi ꞌnưng ꞌlột khắp pay, khắp pay khăn nả. Song ꞌnhính sáư ꞌlột khắp pay. Khắp pay khăn nả, ꞌlột khắp pay ꞌnớ. Song ꞌnhính sáư ꞌlột khắp pay khăn nả. ꞌNặn khắp ăn đuổi ꞌnạ khăn nả. ꞌPi ꞌnọng au căn ꞌmá muôn ꞌmá, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMá muôn căn ꞌmá, ꞌpi ꞌnọng lăng bản ꞌhảo ꞌmá ꞌtọn ꞌpi ꞌnọng ơi. Ôi, ꞌnặm lắp pay lắp ꞌlới. ꞌLẹo ꞌpi ꞌnọng ꞌnạ. ꞌMí ꞌTọn đảy ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNgai ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Pay ꞌviạk căn ꞌnọ, pay ꞌnị. Pay ꞌtọn bản. ꞌTọn bản ꞌcọ đảy, pay đi. Chí pay. Máy piếu sút cón nị. Nảy căn máy pay pay hền đi, són căn nạ, són chí pay tỏn nặn. Ti nọi mứ mắn pay pay. Mắn chai nạ, mắn siêu ngấn, mắn hăn. Mắn cọ hú cói quá cơn, mắn cọ chết pay, pay, phủ cá piếu hăn lai cốn, hăn lai cốn nị. Chaư í lăng pay kin si, chaư í lăng. Lơi lơi nạ, sự pên lẹo nặn nị. Đảy lơi đảy lơi, bản mắn hẻng. Pay tỏn ải Dũng Tươi. Ơ, pay mết, ải Dũng sửa siết san nạ, hảư cu nị hảư hên si, cu cọ chí nung nạ, thái au pay thái hảư cu. Má, cu chí nung si, lẹo pay. Há si. Mắn họn hên nạ, chí nung sửa. Pay cá mốt nả cón. Ăn đây, ta ăn đây. Nó phải vai nọ. Ừ. Têm cớ má. Nặm má sáư cọ pú lán. Cớ hảư cớ má. Í đớ, pi nọng ơi, tảư bản nạ sẻ đi chăn nọ, sẻ ti đi chăn nọ, má muôn căn má ơi thương đớ, ơi thương cớ. Ơi thương cớ dua, dớn dú bản sẻ. Hảư dớn bản sẻ lẹo lá nị, pi nọng đớ. Má dớn cá, dớn la thôi, dớn bất chúc nó dừa sang này cá đaư. Má lén kén cá la thôi, pi nọng ơi, báu mí săng cá lai hoàn cảnh. Ôi, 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 chàng và hảư nọ. Mí săng má choi căn đi. Chả tảy sẻ, mí săng choi. Mai má tên. Í đớ, mẹ da tong thìn đảy nạ, pi nọng đớ. Í cớ, í cớ da thìn đảy nạ. Ăn nạ. Khắp te bút tô lơi. Pá chảu khắp te bút tô. Tô nháo chá sau ải, chả này. Pá chảu. Cớ te la nạ pá chảu khắp te hêng đảy nạ, í cá chư thìn nạ, pá chảu va la đảy nạ. Ừ. Ê, mắn cá chá hên săng đu nọi. Ừ, sửa lo. Sáư sửa đu nọi nọ. À, nháo săng đu nọi nưng lo. Pên nháng sửa lo. Lai cá, lan phuốc bản hên pay têm vá. Chiều đảy chá má pay vá nạ, pay ta chá săng đảy lá. Ơi. Chăng nặn lá. Ơi. Cá sẻ kin thư nị lo, pi nọng ơi. Mí khăn, mí khăn đa la lo, bông. Bông khuê. Ta khưởng, niu ta khưởng, chảu khắp, nếu cháo này là mới làm. Ờ, cọ báu chưa phăn te né nị. Ải muôn thớ mẹ chá, pay pưn á. Báu đảy sống pay tỏn ải Dũng Tươi. Ồ, thế. Ải mắng muối, pá má au pưn đớ. Sao má sẻ ô đớ, báu mí sẻ nọi má, te pay tỏn cọ. Mẹ nọ. Cọ chá hảư chí pay kí cá phổm mí nháng, nháng điêu chí pay tỏn á. Chí pay quay, mí va. Quay mák quá. Quay te cá pưn mák quá. Quay te cá cốc cá pái mák quá. Mẹ, sao nó í cô nạ? Phủ sao nạ? Mắn thảo chương má í á? Phủ. Au chương má í á, va chảu. Ôi, quay pay lắm, cọ ngươn chaư máy? Cu ngươn tứk quan hêng. Ừ, pết săng. Tô sẻ văn. Va máy. Chăng va máy. Máy pảu nọi nưng chảu. Ơi, tăng nọi nưng nóm, pay khe nắc khèng. Mắn, te hê ba hê công khe êm, ba lai cớ thảu nọi nghí quá. Ché te ché phong khe êm, í nê, ba lai cớ si chăng khe công êm nê, nọ. Cu năng khe êm họ, lơi má khe êm họ la la. Êm họ la la đảy, êm nạ. Êm họ lơi. Êm họ la la lo. Í la mẹ da lua, tong thìn nớ pi nọng đớ, báu bẻo cọ đaư, báu bẻo lo tẹ. Ừ, báu bẻo lo tẹ tẹ đaư. Khạy va đaư da lua nớ cọ chư thìn hịn má, lẹo cọ quế điêu mák má. Cọ chung tơm nặm ti má nị. Ăn nị cọ nọi nghé báu sính căn nọi lẹo. Lương thìn, tong thìn hịn pi nọng ơi. Ê, mí cọ chư. Pá siết. Chăn, chăn đaư báu phắng chảu báu váng. Giỏi quá. Ừ. Ôi, chăn cọ chăn nưng, đaư báu phắng cọ báu phắng, chảu báu váng má. Cứ má lụk ón nọ êm báu phắng. Láo pay tăng đaư này quá. Báu phắng cứ má lụk ón, chứ má quay chặt. Cá mẹ, cá mẹ la lụk pá, dú cọ quế điêu má nị nị. Dú cọ, êm. Tô hảư lụk phắng cọ. Phắng cọ, chí tô ế. Ôi, chú tô ế. Hên khảu nưng tô số. Hên khảu nưng tô số. Chảu, í cọ chảu. Tong thìn nớ, chảu. Ôi, sao mới xào lốp mák chăn. Tong thìn báu ăn nạ. Tong thìn, tong thìn má đé pi nọng ơi, nị lẹo tong thìn má đé nạ. Ăn pi pạ tong thìn nớ nạ. Tong thìn má tẹ. Ừ, tong thìn tẹ đé. Tong thìn, tong thìn sịn nị.